เป็นนายนำหมู่นำคณะเอกอะ โอ้ กาซ้ำมาแย่งแหมแล้ว สูขอยืมเสาะ อันดีๆ พองเนี่ย เอานกเก๊าอะ บ่หน้ามันนกเก๊าเหงาไว้ นกเก๊ามันจื้อหนาม มันนกเก๊าแมวเลยนะ มันถึงกกงกว่าดู นะ หน้าโกเริ่มหยังกันนะ นกเก๊าอ่ะ นี่นะ อุ้มจ๋าหน้ากึกมึกไว้น่ะ มันหน้าโกอ่ะ มันฮ้องก็หน้าโกนะ นกเก๊านี่เป็นสื่อของผีกะด้วยเนอะ มันฮ้องแม่มแม่มแม่มนะ เนาะ นกเก๊า มันมีหลายอย่างนกเก๊า แล้วก็นก เขาก็มาเสนอกามาเป็นผู้นำแหมวะ ปดตัวนกเก๊าก็แย่งแหมแล้ว ปดตัวกาเนี่ยสูว่ามันดีกะ มันขี้ลักขี้ขโมย มันผ่อตัวมันก็ดำ เอ้ย มันไปดีไปงามเนี่ย อันเป็นผู้นำหอมได้แหละ ไข่มันก็ยังขโมย เอ้ยดู กาเนี่ยมันสอบอย่างขโมยเนาะ มันสกปรก เอ้ยดู ต่างหันมาแล้วก็เขาก็เริ่มถูกกันน่ะ แต่เมื่อจาดแล้วปางหลังเนี่ย กากับอันนกเก๊านี่มันถูกกันนะ มันมีศัตรูกัน เพราะว่ากากับนกเก๊า จิ้นเน่ากับหนอน งูกับแมงพังพร หนอนกับนกใส่ นกใส่นี่นะ ขนาดหนอนอยู่ในไม้โพธิ์ปู้นนะ มันสับเข้า สับเข้า สับเข้า กะเดียวได้มากินแล้ว เนี่ย มันอยู่ในปู้นน่ะ ในไม้โพธิ์ปู้นน่ะ มันยังสักมากินน่ะ นกใส่นี่นะ เปิ้นว่า มันเป๋นศัตรู๋อยู่กั๋นบ่ได้ บ่มีวันใดรวมมิตร นี่ มันเป๋นศัตรู๋กั๋น อิทธินารีบ่ดีใกล้ชิด มันจั่งผิดห้องแนวนาว แหวกแนว งูกับเขียดน้อย ไก่กับนกแหลว นี่ งู หนูกับแมว บ่ดีรวมห้อง งูกับเขียดน้อยนี่มันก็ตื่มถูกกั๋นดู โอ้ เมื่อก่อนเนี่ย สมัยเลี้ยงควายหลวง มันฮ้องแอบแอบไว้นะ มันอยู่จัดไกลเลย เอาตัวผ่อมันนะ ก่อนงูใส่มันหนักนะ ศรัทธาญาติโยม งูใส่ งูน้ำเนี่ยนะ มันจะมีพิษนะ งูใส่ เดี๋ยวนี้มันหายไปนะ มันถ้าแต่จิ๊บจื้อไปได้ มันกับยุคกับยาเนี่ยเนาะ เมื่อก่อนนะ ส่วนมากเปิ้นใส่หายกั๋นนะ มันก็ไปติดหายเปิ้นนะ งูใส่เนี่ย ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มี มันจะมีพิษนะ เป๋นงูน้ำเนาะหลวง งูใส่อะ ไม่รู้จักเหรอ เลี้ยงควายเมื่อก่อนเป๊ะจะปะแหละ แล้วก็ไก่กับแหลวนี่ แหลวก็ฮุ่งเกาะนกอันนั้นก็เนาะ นกอินทรีอย่างนั้นนะกะ แล้วก็หมากับแมวเนี่ย หมากับแมวนี่ก็ตื่มถูกกั๋นมาแต่ไท้อะ เออ ก็ป่านั้นแม่หลวงนะ เปิ้นเอาจีดมานี่หายไปเนาะ เอาค้อน ใส่เข้าแมว แมวก็ "ไม่เอา ไม่เอา" อ่ะ มันกำก่อนมันว่า "ไม่เอา ไม่เอา" นะ "มึงก็อีแมว" นะ "ไม่เอา ไม่เอา" เป๋น เอาเข้า เข้า มันเป๋น "แมว แมว" ไปโลด มันว่ามันใจ๋มันว่ะ ก็เลยขู่ไอ้ด่างกะ ไอ้ตูบ "มึงก็ไอ้ตูบ" นะ ไอ้ตูบมันว่าหื้อก็ลืมไปละ หมาน่ะ หมามันว่า "มึงก็ไอ้" บ่ฮู้ไอ้กะ เออ แล้วก็เลยต่างหันมาเลยมันถูกกั๋นไปน่ะ เนี่ย เอ๊ะ ลืมหมดละ อันนี้ฟังปี๋นั้น ปี๋นั้นเปิ้นเล่านำก่อน ปี๋นั้น เนี่ย 96 อ่ะ แล้วก็บ่ดีลมห้อง จักเข็บ นะ จักเข็บแมงเวานี่ บ่ดีถูกต้อง มันจั่งเจ็บในปวดร้าว นี่ จักเข็บแมงป่องนี่ก็บ่ดีไป นั่นมานาศรัทธา เพราะว่า มันเป๋นสัตว์ตี้ว่าขบเจ็บนะ ตุ๊ลุงนี่โดนมาหมดอะ จักเข็บก็โดน แมงเวาก็โดน แมงเวาก็โดน แล้วก็ตะขาบ แมงป่องก็โดน โดนมาหมดอะ ศรัทธา มันเจ็บนะ เวลามันขบน่ะ สัตว์มีพิษเนาะ ผึ้งก้า แตนก้านี่ก็โดนมาหมดอะ ก่อน ปออุ๋ยหนานเนอะ อุ๋ยหนานก็บ่ได้เลบสักกำเตื้อ อันของปอเทน หรือว่าปอคำตันนี่นะ ทองคำฟูน่ะ เปิ้นก็ส่งข่าวหำมา เปิ้นก็เขียนเป๋นโตหนังสือมาเนาะ ตุ๊ลุงก็ต้องเลบแต๊ๆ เกิน เนอะ ปอหนานเนอะ บ่ได้อ่านกำเตื้อ เอาอันนี้มาเหียก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พละคือกำลัง 8 อย่างก็ได้แก่หยังพ่องเนาะ กำลัง 8 อย่างนี่มันมีหยังพ่อง นะ มี 8 อย่างกันเด้อ มันกู้กันนะ ศรัทธาญาติโยม อย่างว่าข้อที่ 1 ทารกทั้งหลาย ทารกก็คือละอ่อนแรกเกิดนะ ก็มีการร้องไห้เป็นกำลังเนอะ เป็นธรรมดา ละอ่อนไห้นี่มันขยายปอดมันว่าซะนะ เกิดมาปุ๊บมันต้องไห้ก่อนอะ มันขยายปอดมันนะ 2 มาตุคามทั้งหลายมีความโกรธเป็นธรรมดานะ มาตุคามนี่เป็นแม่ญิงนะ แล้วก็ 3 โจรทั้งหลายมีอาวุธเป็นกำลัง มันมีหยังเป็นกำลัง พอมีอาวุธเป็นกำลังอะซะนะ นะ อย่างหิ่งห้อย มันก็มีไฟในตัวมันเป็นกำลังอะ มับมิบ มับมิบไป เมื่อค่ำยามคืน เดี๋ยวนี้ไขหายไปเนอะ แมงหิ่งห้อยเมื่อก่อนนี่ โอ้ เมื่อก่อนมันมีไฟฟ้าเนาะ การไปหันแมงหิ่งห้อยก็ไปไล่ยับ ยับมาได้แล้ว เอามาไว้ในสุด มันดึงโมง โมง โมงเนี่ย ไฟมันก็หามเหมือนกันเนอะ เอาเข้า เอาเข้า มันปิดไฟมันเฮ้ย มันขึ้นมา เหลือกับตัวมันจับอยู่แจ้งสุดอะ อันนี้มีไฟในตัว โจรทั้งหลายก็มีอาวุธเป็นกำลัง เนี่ย 4 พระราชาทั้งหลายมีอิสริยยศเป็นกำลัง เนี่ย 5 คนพาลทั้งหลาย คนพาลนี่ก็คือมันเป็นคนบ่ค่อยดีอะ ก็มีการเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลัง เนี่ย มีการเพ่งโทษคนอื่นเป็นกำลัง แล้วก็ ข้อที่ 6 ศรัทธา บัณฑิตทั้งหลาย บัณฑิตคือนักปราชญ์เนอะ ศรัทธา บัณฑิตทั้งหลาย มีการไม่เพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลังนะ ก็จะหันจะมองโลกในแง่ดี คนที่เปิ้นเป็นนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายนะ บ่หันไผเป็นโตษ บ่หันไผเป็นศัตรู ก็คือบ่เพ่งโทษไผอะนะ ข้อที่ 7 พาหุสุตตะบุคคลทั้งหลาย มีการพิจารณา นะ มีการพิจารณาเป็นกำลัง เนี่ย พาหุบุคคลทั้งหลายอะ สุดท้าย พราหมณ์ สมณพราหมณ์ทั้งหลาย มีขันติเป็นกำลัง ถ้าว่าเป็นสาธุเจ้าก็ดี เป็นฆราวาสญาติโยมก็ดี ถ้าว่าไผมีขันติไอ้น่ะ ไผมีขันติความอดทนเนาะ แต่ความที่มันเลยอดมา มันก็มี มันก็ คือว่า มักโมโหโทโส เรียกว่ามันสุดกำลังที่ว่าจะอดแล้วนี่นะ มีนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นว่ามีการบันดาลโทสะ อย่างตุ๊ลุงเล่าว่านะ ลูกไปซ้อมแม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียง งอมใส่ปอ ปอเปิ้นก็เลยมีความโมโหเนาะ เรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ จกปืนยิงลูกให้ตาย ปอก็ไปติดคอกเลย แล้วแม่ที่นอนอยู่เฮือนน่ะ ไผจะมาผ่อมาก่อยเนาะ มันเลยอดแล้วอ่ะ ก็เสียงอย่างนั้นน่ะเนาะ อันนี้ก็เนี่ยอย่างที่ว่าเนาะ เฮาไปอู้กันถกกันว่านะ ไผ มีลูกดีเนี่ย โอ้ย มันเป็นบุญแท้ๆ ลูกที่ฮู้บุญฮู้คุณฮู้กตัญญูกตเวทิตาคุณ ต่อปอต่อแม่ เปิ้นว่าอยู่ อยู่ เปิ้นว่าไป ไป ยิ่งไปเดี๋ยวนี้ซ้ำหายศรัทธาญาติโยม นะ เฮาบอกเฮากล่าว มันจะฟังกัน ศรัทธาเนาะ เป็นคนที่ว่าลึกนะ เอาจาหมู่ปิ้นหมอกก็มีนะศรัทธาเนาะ บางคนนี่ก็ตุ๊กข์กับลูกกับหลานนี่ เฮามาหันว่าพี่น้องไตนั่นนะศรัทธาญาติโยม เปิ้นมาเยียะการบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ย เปิ้นเอาลูกเอาหลานมาตวยดู แล้วก็อยู่หั้นน่ะ อยู่ตวยปอตวยแม่ กึ๊ดยามมื้อฮอดเปิ้นมาแปลงโฮงนี่นะ แปลงโฮงหลวงพ่อน่ะ เอาลูกน้อยห้อยข้างมาตวย ลูกมันก็กินไป มีหยังใคร่อยากก็กินไป เปิ้นก็บ่ใจ้กวนปอกวนแม่ดู เปิ้นก็บ่ใจ้ทะนุถนอมก้อมเก้งหยังล้ำไป แล้วก็เป็นคนที่ว่าเอาการเอางาน เยียะการเยียะงานดีอะนะ อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเฮาก็จะไปลืมเนาะ มีลูกมีเต้าก็สอนลูกสอนหลาน ไผมีลูกดีก็ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็น เป็นลูกแก้วลูกแสง บ่ใจ้ลูกตับลูกต๊อง ลูกแก้วลูกแสงแต๊ๆ นะ ก็ขออนุโมทนากับตังอัน พี่น้องที่เจ้าภาพเนาะ อธิบายมาก็เดี๋ยวจะปันปอนก่อนเนอะ ปันปอนตานธรรมในค่ำนี้ก่อน เกมน้ำหยาดไว้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ ก็ขอเอิ้นเอ่ยไปตังงานข่าวบริการเฮ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ โดยว่าตัง อบต. คมเพชรนี่กะ อบต.คมเพชรนี่เปิ้นเป๋น อบต. อยู่ตี้บ้านห้วยทังนี่นะ ใกล้ๆ กับวัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ยนะ ปี้หนานคม ก่อนนี่เปิ้นก็เป๋นตุ๊เจ้านะ อยู่หลายปี๋ปู้น ก็เป๋นศิษย์ของตุ๊หน้าโด่ง ท่านพระครูวรธรรมพินิจ ก็กับตุ๊ลุงนี่ก็บวช ก็ตุ๊ลุงบวชก่อนเปิ้นนะ ไปเมืองฝางก้ามหยังก้าไอ้นะ ก็ไปด้วยกัน อาจารย์พระครูสถิตสารคุณนี่เปิ้นเป๋นป้อครู ป้อครูสอนนักธรรมก็ได้ นักธรรมตุ๊ลุงก็เฮียนด้วยเปิ้นนั่นน่ะ นะ อาจารย์พระครูสถิตว่า ครูบาปิ๊ก ครูบาปิ๊ก อีหรอ เฮียนเก่งใน พญาหมอโตยใจกว้าง เปิ้นออกจากวัด จากว่ามาสิกขาลาเพศมา ก็มาสร้างครอบครัว จนว่าได้เป๋น อบต. นะ เวลาตุ๊ลุงไปช่วยการช่วยงานตางห้วยทังครับ เปิ้นเขียนตัวหนังสืองาม เอาเขียนให้ตุ๊ลุงอ่านเรื่อยๆ นะ รายจื่อ แล้วเปิ้นเสียแก่ชีวิตไปเนอะ ปี้หนานคมนี่นะ เปิ้นก็จะเคินศพวันนี้ก้าเนาะ อันนี้ก็ตุ๊น้อยจะไป ท่านตุ๊ปีสุวิทย์เนาะ ตุ๊เลขาจะไป หลวงพ่อเปิ้นก็จะไปหลายปี๋ปู้น สุมาเดือนนี้ว่านี่ประกาศผิดไปเป๋นแม่อีกอะเนาะ แม่ของป้อหลวง ถามหลวงพ่อว่า โอ้ ผมว่าตุ๊ลุงข่าวว่าเป๋นป้อเปิ้น บ่ใจ้เป๋นแม่เปิ้นนี่นะเนาะ ตี้หนองผาขาวนี่ก็จะเคินศพวันนี้เหมือนกันเนาะ หลวงพ่อจะไป ตุ๊ลุงเฝ้าวัดเนี่ยไปไหนอะ แลงมาก็จะออกรายการนะเมียกะนะ ก็เลยอู้ถึงว่าตังปี้หนานคม เปิ้นก็คนสู้ชีวิตเนาะ พญาหมอโตย เป๋นตุ๊เจ้าก็จัดหลายวาสานะ พญาหมอโตย เอี้ย เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นก็จะมีอายุประมาณสัก 40 ปลายนี่กะเนาะ ประมาณนั้นน่ะ 40 ปลายนี่กะ เปิ้นก็เป๋นคนเลิศจ๋างนะ ก็เอี้ย ศรัทธา จาติ ชรา พยาธิ มรณะ เกิดแก่เจ็บตายนี่เป๋นธรรมดา แล้วก็ แต่ว่านี่ เดี๋ยวก่อนเนอะ จดหยังไว้นี่ เดี๋ยว แต่ว่านี่ก็ขอบคุณตังลุงนิดหนวดงามด้วยเนอะ โชเฟอร์ ลุงนิดหนวดงามนี่เปิ้นเป๋นโชเฟอร์สารถีคนขับรถของท่านรองเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ ตุ๊ปีพิเชษฐ ศิริพัทโท ดงนิมิตรเหรอ ว่าวันซืนครับว่าน่ะ เปิ้นมาแอ่วหาเนาะ ขึ้นตำบลดอยไปนะ ตุ๊ปีเปิ้นก็มาคารวะหลวงป้อโตย ตุ๊ปีเศรษฐเฮาเนาะ ตี้เปิ้นได้มาคารวะหลวงป้อโตย แล้วก็มาอู้กั๋นนะ อู้กั๋นกำ เปิ้นก็จะมีงานวันตี้ 15 นี่เนอะ งานสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็งานบวงสรวงป้อเจ้าตี้วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อย โอ้ ต๋ามกูเตอตุ๊ลุงก็โหวดๆ อยู่ปู้นนะกะ เดี๋ยวนี้เปิ้นจัดภายในเนอะ ตี้วัดดงนิมิตรในวันตี้ 15 ก่อนวัดหลวงสัก 3-4 วันเนาะ แล้วก็จากวัดหลวงก็มาวัดปากล่อง วัดปากล่องของอาจารย์ธีระ แล้วก็ตุ๊ปีป๊อกเขา แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นก็ยกเลิกหมดนะ ศรัทธา จัดภายในเหมือนกันหมดอะนะ เป๋นธรรมดาเนาะ เพราะว่าโรคระบาด ต่อไปจะหื้อปอนกั๋นเนอะ ปันปอนนั่น ธรรมกั๋นเนอะ อริยทรัพย์ 7 เอาปอนกั๋น เอาเพื่อความเป๋นสิริมงคลเนาะ ศรัทธาเนาะ จะหยาดน้ำก็หยาดเนอะ เนาะ อ้าว รับปอนก่อน ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเม วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เฮาผอมยังเป๋นอนิจจังหมด บ่หมั่นบ่เต็ง ฮู้ความเงงไปมาเหมือนในธรรมตี้เปิ้นกล่าวไว้นะ เอาจะไปอันตื่นตระหนกตกใจ๋ หยังจะเกิดมันตึงเกิดนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต้องยอมรับกั๋นไปเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ คติธรรมข้อคิดดีๆ อยากจะหื้ออันศรัทธาได้ฟัง มีหยังก่อนหยังจะเกิดมันตึงเกิด ทำอกทำใจ๋ เปิ้นว่านะ ก็เดียวกั๋นเนาะ แต่ผ่อในไลน์ก่อน อันนี้ของแม่แสงเอ่ย ชุติวงศ์เนาะ แม่แสงเอ่ยนี่เปิ้นก็เป๋นบุตรธิดาของหลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญะธัมโม เปิ้นเป๋นเครือเดียวญาติเดียวกั๋น ตึงแม่สมภัทรเขาเนี่ยนะ เปิ้นก็มีข้อคิดดีๆ นะ เปิ้นส่งมาว่า เป๋น โควิดก็ต๋าย บ่เป๋นโควิดก็ตึงต๋าย ความต๋ายนี่มีเหมือนกั๋นหมด บ่ว่าเจ้านาย บ่ว่าคนตุกข์คนผานอับจนกั้นอยากนะ เป๋นหยังก็ตึงต๋ายหมด เป๋นโควิดก็ต๋าย คันต๋ายเจ้าก็ต๋ายโว้ย เป๋น บ่เป๋นก็ต๋ามก็ตึงต๋าย ฉีดวัคซีนกั๋นโรคโควิดก็ต๋าย บ่ฉีดก็ตึงต๋าย แล้วแต่โจคภัยบุญมันอี้น่ะเนาะ เปิ้นว่านะ แล้วเปิ้นว่า จนก็ต๋าย รวยก็ต๋าย สวยก็ต๋าย หล่อก็ต๋าย ว่าดู ขี้เหร่ก็ต๋าย ป่วยก็ต๋าย สุขภาพดีก็ต๋าย บ่มีไผบ่ต๋ายเลย แต๊กั๋นเนาะ จะอกแดงปึ่งลึ่งก็ต๋าม แต่ถึงเวลาถึงคราวมันน่ะ ถ้ามันบ่ถึงคราวมันตึงบ่ต๋าย เยอะจะหื้อมันก็ตึงบ่ต๋าย ขนาดว่าฆ่าตั๋วเก่าต๋ายมันยังบ่ต๋ายเลยนะ แต่มันถึงคราวต๋ายน้อยเดียวเนี่ยมันต๋ายนะ เมื่อบ่ถึงคราวต๋ายก็บ่วายชีวาแวบ รถบดหนีบจุนแปบก็บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าถึงคราวต๋ายก็ต้องต๋ายวายชีวัง ต่อเฟืองตังถูกตี๋นก็ดิ้นต๋าย แล้วอันนี้เปิ้นมีแถมหน่อยนึ่งว่า อย่าไปคิดเยอะกับชีวิตนี่นะ ว่าจะต้องได้อะหยังจาก จะได้อะหยัง ว่าจะเป๋นแบบไหน ว่าจะต้องเป๋นเหมือนไผ บ่ต้องไปกึ๊ดดอกนะ มีอะหยังคว้าได้ก็ยินดี ถ้าว่าอะหยังมันสุดสอยก็ปล่อยไป เฮาเป๋นเพียงแขกผู้มาเยือนโลกใบนี้เต้าอั้น นี่ แต๊กั๋นเนาะ เฮาเป๋นเพียงแขกตี้มาเยือนบนโลกนี้ สักวันเฮาก็ต้องจากกั๋นไปนะ แต๊กั๋นเนาะ เป๋นธรรมดา เฮาอยู่กับปัจจุบันนะ อยู่กับปัจจุบัน หื้อเฮาทำทุกวินาที หื้อความหมายตี้มีความหมายนะ เปียงเต้าอี้เฮาก็ปอแล้ว อยู่เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นและกั๋นไป อี้นะเปิ้นว่าเนาะ แล้วเฮาก็จะจากกั๋นอย่างมีความสุข หิวก็กิ๋น ง่วงก็นอน คือว่าอยากก็กิ๋นนะ ใค่หลับก็นอนเนี่ย อย่าไปจริงจังกับชีวิตนัก เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แบบ แบ่งปันความสุขหื้อกั๋นและกั๋น หื้ออภัยกั๋นนักๆ แล้วเฮาก็จะจากกั๋นอย่างสง่างามเนี่ย ขอบคุณเนาะ อันนี้ข้อคิดดีๆ ของแม่แสงเอ่ย สุติวงศ์เนาะ จากปู๊นดอยสะเก็ดเนาะ ก็มันก็ตึงแต๊ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตี้ข้อคิดแบบตี้อันได้อ่านไปนี่นะ ต้องขอขอบคุณครับ แม่ตวยเนาะ แม่แสงเอ่ยตวยนะ ตุ๊ลุงก็ติ๊กไว้เหมือนกั๋นหลายอย่าง ศรัทธา เวลาว่าคันเฮา ติ๊กไว้ตังเดิมก็ลืมไป เออ ก็ลืมไป อำแรงเบิดนี่ก็จะเอาธรรมอันนี้มาติด อันนี้ก็ขอบคุณตังอัน ปอถนัดตวยเนาะ ปอถนัดนี่เปิ้นก็ฟังรายการว่าเปิ้นโทรมา ปอถนัดนี่เปิ้นอยู่ปู๊น หมู่ 4 โขงเป๊ากั๋นเนาะ ก็ปะกั๋นเนาะ โขงเป๊า พี่น้องโขงเป๊าปู๊น ในวันตี้ 31 นะ 31 ถึงวันตี้ 5 งานปลงศพของครูบาตื่น อดีตเจ้าวัดวัดโขงเป๊าเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ป้าน้อยเด้อ ยายน้อย เจ้า วันนี้ วันนี้ต่อวันวิสาขะ ยังมื้อวันศุกร์แล้วเนาะ นางสุชาดานางก็ถวาย เอาใส่ถาดลายทองคำเนาะเจ้า มธุปายาสปั้น 49 ถวายพระเจ้าองค์ธรรม ส่วนตัวยายน้อย ทำเป็นประจำถวายองค์ธรรมพระพุทธเจ้า วันวิสาขะ เวลาแวบเป่าเข้า 49 ไปลือปู๋จา 1 ปี๋ไขว่ครบ น้อมนบหัตถา ขอหื้อเอาอา ปู๋จาเข้า เป๋นวันสำคัญ ของพุทธเจ้า เข้า 49 ใส่ควักปู๋จา ถ้ามีน้ำผึ้งน้ำอ้อยและงา เอาใส่ควักนาตวยกั๋นเน่อเจ้า ถ้าหากบ่มีก็เอาแต่ข้าวปั้น 49 ถวายเน่อนาย กั๋วมันเบอร์วัด ปี้น้องตังหลาย ก็เอาถวายตี้วัดเน่อเจ้า เจ้า ปี๋หนึ่งเน่อเจ้า บางคนเปิ้นก็ยังบ่ทำกั๋นเตื้อเนาะ เพราะว่าบางคนเปิ้นก็ว่าบ่ฮู้ว่า วันนี้เป๋นวันตี้ว่าพระพุทธเจ้าฉันข้าว 49 ก้อนเจ้าเนาะ ปี๋หนึ่งก็ถวายเป๋นหนึ่งเน่อเจ้า เจ้า กำยองวันละกำเน่อเจ้า กำวันนี้เปรียบเน่อเจ้า ถ้าสาหร่ายเปรียบว่าเป๋นเน่อเจ้า เป๋นแต๊ๆ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วเจ้า แม่พิมพ์ ป่าแดดดอนใจ เจ้า อ้าว ฝนบ่ตกเนาะตางปู๊นน่ะ ปู๊ดทุ่มว่านี่แดดแฮงแต่กำว่านะ ลุงเลิศนะ ฟังเพลงก็ม่วนดีเนาะ บุกเข้ามาอยู่นะ ขอบคุณแม่พิมพ์หลายๆ เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ 0899556506 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ โอ้ ตุ๊ลุง ป้อน้อยบุญปัน แต่ว่าฝนตกอะ เปิ้นปิดเลยนะ เอ้า ฝนตกนัก เมืองฝางสบายมาก โอ้ นักเทศน์ชื่อดังๆ ระวังแล้วโดนหวั่นแอวเด้อ โอ้ อย่างนั้นก็เนี่ย เก่า เด้อตุ๊ลุง ระวังเด้อ ปวดตรงหุยจ่องๆ นี่เนาะ หุยจ่องๆ ให้หล่นลงน้ำบ่อแล้วเด้อ แหลมดูน้ำบ่อ มันก็ปัญญาดี ตุ๊ลุง เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเด้อ สาธุ แม่ยิงคนนั้นมันก็เน็ตเหมือนกันนะ ปวดหัว ทุกปีก็วิดลงน้ำบ่อพอน้อยอะ วิดลงเป็นจุ่มเนี่ย ปวดหัว อ้าว เจริญปอน ฮัลโหล เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ ฮัลโหล เจ้า แม่สายพิณฑ์ก่ะ เจ้า แม่สายพิณฑ์ ตุงสารดอนใจ เสียง ดังฟังชัดดีเนอะ แม่พิณฑ์ ตุ๊ลุงเปิดเพลงม่วน อันเจ้าตื่นมากับเพลงพอดีเจ้า โอ้ กั้นซอมันก็แฮะ เพลงเอา กั้นจ้อย กั้นซอมันก็ แม่สายพิณฑ์ เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ โอ้ ว่าจะตักตังไลน์ว่ะ ลืมไว้หรอ คันอี้นี่ตักมันได้ละ เปิ้นปิ้นอันนี้แล้วเนี่ย ที่ถ้าตักตังไลน์ เจริญปอน เจ้า ตุงสารดอนใจเนาะเจ้า นมัสการเจ้า เจริญปอน เจริญปอน หลังกาดเมษา อันนี้ดอนเมืองปาน นมัสการเจ้า ได้ยินแล้ว ว่าไปเลยแม่ ว่าไปเลย ได้ยินก็ ได้ยินเฮา โอ้ย ฝนตกเนาะ ฝนตกหนักเนอะ หน้ากาก ตุ๊ปี้โจปิดเลยว่า เพื่อความปลอดภัย หลังกาดเมษานี่ โห ฝนตกวันค่ำนะวะ โอ้ย เป็นดีเสียดายนะ ตอนนี้ฮ้อนนี่บ่รู้ แดดขนาด โอ้ แบ่ง แต่แบ่งไปคือพ่องเนอะ หน้ากาก ได้แต่ไปเอาเจิดอันบนเนอะ แม่สายพิณว่าฟังเพลงม่วน งานแม่สายพิณนั้น ซอเนาะ ซออยู่ก้าเนาะ หน้ากาก มากำนี้เพิ่งเริ่มซอกันเนี่ย ว่าเจ้าเนี่ย แม่สายพิณ มันซอสักกำเนี่ย มันถูกใจนะ ถูกใจอันพี่อ้ายเฮาบุญนะ ต่างหลายตีกะ เจ้า จอมหยุดเขาก้าอ่ะ ก็เป็นจังไงกะแม่ แต่ว่าเลย ได้ยินว่า ว่าแล้วนี่ไปปุ้นกะ ไปเชียงฮายอ่ะ เจ้า อยู่น้ำปุ้น เป็นจังไง อยู่น้ำปุ้นก็ได้ยินนะ ปุ้นได้ยินเมื่อคืน เมื่อวันเมื่อเช้ามันได้ยิน เออ แต่กันเนาะ ได้ยินกันเมื่อคืน ได้ยินเปิ้นโทร เจ้า มาอยู่นี่ เออ เกือบได้มาเนอะ รถโดยสารเหลือคันเดียว เดี๋ยวนี้เกือบได้ไปได้มาเด้อ ดีละ ดีละ โชค ดีอะกะ เนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณ ให้กำลังใจนะ ขอบคุณ เจ้า แม่จันสมเนอะ สาธุ เจ้า สาธุ นมัสการเจ้า 0899556506 เจริญปอน ฝากไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่สีทอนก็เนี่ยเนาะ เจ้า แม่สีทอน น้องโบไชยปราการ เออ ดีกะ น้องโบไชยปราการ ฝนจะตกแล้วเนาะตุ๊ลุงเนาะ มีแต่นี่ฮ้อน พุทโธ่ ว่าเนี่ย แต่ว่านี่มีอยู่เนอะ สมุทรปราการ เออ ถ้าพูดเปิ้นมาตกกะ เจ้า ขอบคุณเด้อ สาธุเจ้า แม่สีทอน เอาคุณหน่อย คุณหน่อย อันตุ๊ปี้เอาหลักว่า เจริญปอน เจ้า ฮะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ลุง แม่จันสมอ่ะ เจ้า ไม่ใช่เจ้า เวียงป่าเป้าเจ้า อ๋อ แม่อินทนินกะ เจ้า แม่กันธนี เจ้า แม่กันธนี โอ้ ผิดหมดอ่ะ เจ้า ติดตามอยู่เจ้า แม่กันธนีเนาะ เจ้า เจ้า แม่นละเจ้า ดงไหลนาเนาะ เจ้า ดงไหลนา เป็นกำลังใจให้เจ้า โอ้ ดีกะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ วปป เจ้า ไหว้พระตัวอยู่เด้อ โอ้ เจ้า ดีกะ สาธุ ดีกะ สาธุ พวกเจ้าก็ เจ้า ไหว้แถม พวกเจ้าก็มาอยู่ เจ้า เจ้า ไหว้พระเจ้า สาธุ อันนี้ก็ไปอยู่ตีนดอยอะนะ พระนอนม่อนจอมผอ เจ้า ไหว้พระเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่บุญพินเนาะ แม่บุญ เจ้า ฮะ แม่ตา แม่ตาใน แม่ตา แม่ตาใน แจ้ห่ม เจ้า ลำปาง ลำปาง แม่ตา แม่ตาใน เจ้า ขอบคุณแม่ตาเด้อ เจ้า วันละ อันนี้ฝนตกทางนี่ทางไหนนะเจ้า ตา เมืองฝางฝนตกดี ฝางอยู่ เหมือนกันอ่ะ ตอนนี้ก็มันตกอยู่ ได้ เจ้า คิวเตอร์ อ้าว ขอบคุณแม่ตาเด้อ เจ้า บุญรักษาเด้อ ฟังเป็นกำลังใจให้เจ้า สาธุ สาธุ ฟังวันนะเจ้า แม่ตา แม่ตาในก็เดียวก็แม่จันฟอง ปงดอนเขาจะมาแล้วกะ แม่เสงี่ยม เจริญปอน มาส่งค่ะตุ๊ลุง โอ้ แม่คำแหละ มาส่งค่ะ มาส่งค่ะ ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า โอ้ แม่คำ แม่ เจ้า ฝาง พี่น้องไตเฮามาแล้ว เทศน์ธรรม ตื่นมาตอนยินเทศน์ธรรมอยู่เจ้า เออ นั่นกะ ตื่นมาก็ได้ยินเทศน์ธรรมก็ โอ้ ม่วนอกม่วนใจกะ ได้ฟังเพลงเนี่ย ถ้า เจ้า ตังเชียงใหม่เปิ้นได้ฟังเพลงกันเด้อ คันเปิ้นตื่นเช้านะ เมืองฝางเนี่ยเปิ้นหมิ่นเหม่ล้ำไป ฟังเพลงสองเพลงนะกะ ขอบคุณ กำลังใจทุกคน นะเจ้า ขอบคุณแม่คำหลายๆ เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ แม่คำเปิ้นอยู่เมืองฝาง เปิ้นฟังตลอดนะ เอิ้นไปตังพี่น้องปางป้อยเด้อเนอะ พี่น้องปางป้อย เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ยเด้อ ฟังตุ๊ลุงเพิ่งมาเปิดเพลงครั้งแรกกันเด้อ โอ้โห วันนี้เต็มอิ่ม แม่สี โอ้ ตึงไหว้พระ ตึงเพลง ตึงงานคติธรรม เจ้า โอ้ เป็นดีขอยตังบ้านเขาแม่จันโสมฝางแต๊ แต่เป็น โอ้ ฝนตกอยู่ ฝนตกก็ได้ บอกคือแม่จันโสม เอามาตังบ้านศิลาพรท่องเด้อ มันฮ้อน มันบ่มีฝนตรงนี้อะ มันถือ เพราะ คิว แม่ ด้วย แม่สายพินก็กลับมาเจ้าเนาะ เออ แม่นละ โอ้ วันนี้เปิ้นมาจอยบ่ซอ แม่สายพินน่ะ น่าจะ ฟังไว้เปิ้นจะซ้อม ผู้กันพู้น ผู้มาซ้อมน่ะ เจ้า เจ้า พวกเจ้า คือตึงให้อยู่เด้อ แม่สายพินเด้อ อ้าว ยินดี ทั้งแม่สุก แก้ว ทั้งสาง ทั้งแม่จันโสมนี่เพิ่นตึงพุทโธ เพิ่นตึงตกดีจุ่มเย็นเนาะ ขอบคุณแม่เนอะ เจ้า สาธุ เปิ้นฟังกันนักกันหลายนะ สาธุ ตุ๊ลุง เออ นั่นน่ะ โอ้ ช่วงโควิดนี่ก็นะ มันได้ไปไหน เขาฟังกันกู้หลังคาเรือนเด้อตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ดีกะ พวกเจ้าก็ฟังแทน เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ สาธุเจ้า แม่สุกแก้วก็เป็นตัวแทนเนาะ เป็นตัวแทนพี่น้องตังสะหลีเตี้ย เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง นี่ก็ตัวแทนตังห้วยกาญ ก็ม่วน ตัวแทนพี่น้องห้วยกาญ เปิ้นก็ฟังกันนักนั่นนะเจ้า แม่สายทองอะเนาะ เจ้า แม่สายทองเป็นตัวแทนแต๊ อย่าไปว่า เออ แม่นอะ แม่ นอะ เป็นตัวแทนมาเมือง เจ้า แต่แม่สายทองนะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ 98.75 เนี่ย โอ้ แต่กะเปิ้นเปิดเพลงเจ้า เจ้า แล้วก็มีแต่ตุ๊ลุงนะ ขอบคุณแม่สายทองหลายๆ เนอะ ฟังเปิ้นก็ม่วนนะ เจ้า อ๋อ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ อ้าว โทรกันเข้ามาแต้มเนอะ 0899556506 กลุ่มมัดหอมเหรอ เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ตังใด เอ้า จำไม่ได้ จำว่า หลวงโอนนะ โอ้ หลวงโอน หลวงโอน แม่โอน เจ้า โอ้ หลวงโอนฟังเจ้าแล้วกะ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ฟัง เออ ก็มันฟังเพลงแล้วเด้อ โอ้ ดีกะ ดีกะ สันขวาง โอ้ หลวงโอนเปิ้นฟัง ดีกะ แต่เมื่อฟังเพลงมาแล้วเนาะ พุกก็ฟังแทน เจ้า พุกก็มาอยู่ พุกก็วันศุกร์ พุกก็โทรมาแถมเนอะ เจ้า ยินดี ยินดี สาธุ แลงบึดตุ๊ลุงก็มาอยู่ เพราะว่าแลงบึดเนี่ย มันจะเป็นรายการตุ๊ลุงอยู่ แลงบึด ตุ๊ลุงเฝ้าวัด วันนี้ไปไหนนะ หลวงพ่อไปหลายปิง ตุ๊น้อยเลขาก็ไปห้วยทังนะ ยายพร นมัสการเจ้า นมัสการเจ้า ยายพรตื่นเจ้าแล้วกะ ฟังเพลงเจ้านี่ล่ะ โอ้ ดีกะ ยายพร ร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ ยายพรนี่มันมือโปรได้ๆ กะ ติดกู้กำกู้หลอบ มันว่าตุ๊เจ้าตนใดมาก็ติดหมดอ่ะ ก็ยังว่าหมานนั่นเลย ฮะ เอ้ย นี่มาเดี๋ยวเจ้าละนะ นั่นน่ะ ยังไงเนี่ย ใส่ดิน ขนาด 79 เนี่ยมันใส่แว่นตาเนี่ย ยังเฮือมเกิน ปะโถ หูตาดีอ่ะ เออ ใส่ เออ ใส่ ดีละ ดีละ แลงบึดก็โทรมาแถม โอ้ อยู่หิมกำแพงวัด วัดร้องวัวแดงก็เมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลญาณประยุทธ์ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเนอ วัดร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ ตุ๊ลุงเคยไปละนะ เคยไปประชุมสัญจร โอ้ วัดเปิ้นงามเนอ เนาะลุงเนาะ ยายพร วัดเปิ้นงามแต่แต่ โอ้ วัดเปิ้นงาม แอวจังหวัดออก หลวงพ่อทวดแถวนั้นน่ะ นั่นกะ พวกจ้างอ่ะ เปิดแป้มกั้นก็ไปแวะบ้านยายพร บ้าน หลวงพ่อทวดเนี่ย กว้างขนาดอ่ะ กว้างแต่กะ อันออกกันน่ะ ตู้พระมีหลายเออ ยายพร เจ้า ตู้พระมีหลายเออ ไง เนี่ย สีเหลืองจะเหลือหน่อยนะ เนี่ย เปิ้นว่านะ สีเหลืองจะเหลือหน่อย เอาค้อนมาเถอะ แถมแลงบึดเอามาเด้อ เจ้า เออ เก็บไว้แลงบึด มาออกตัวเจ้าให้หน่อยกะ แต่ไปปลายเปิ้นกะ มันไม่ได้ดูตาง บึดเข้ามากัน เด้อ เดี๋ยวว่าก็ กันโทรไป เออ เอา เต้าอีเกิน สายอื่นเปิ้นรอ ขอบคุณหลายๆ นะยายพรเด้อ กินข้าวหลายๆ มัมมัมมัม เจ้า สาธุ ยายพรร้องวัวแดง อยู่หิมกำแพงวัด เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ อันนี้แม่พันธุ์เนาะ เจ้า ฟังอยู่เนอะ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ป่าบง บ่ได้โทร โทรบ่ตันเปิ้นจึงได้โทร เออ เออ นั่นกะ ยายพรยังเน้นเลยนะ เจ้า ป่าบงเวง ฟังกู้เตื้อ ฟังกู้ตน กู้องค์เนี่ย แต่โทรบ่ตันตุ๊ลุง เออ นะกะ ป้าน้อยบุญปันมาแล้วเจ้า ตางเมืองฝางก็มาหลายสาย แต่ว่าก็ได้ฟังในโทรศัพท์เนี่ย แต่ว่าเนี่ยมันฟ้าฮ้อง ฟ้าแมป เจ้า แม่นละ ปิดโจ้เลย ปิดไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ก็มันบุ้มมาเนี่ยนะ มันจะหมอก 500 600 นะ มันเป็นพันเป็นหมื่นนะ มันจะหมอกแอมเครื่องเสียงเนี่ย ให้มันได้ อันมันบ่ได้ยินมาเพียเนาะ นะกะ เด้อ โอ้ เจ้าเลยฟังในโทรศัพท์เนี่ย โอ้ ดีกะ ฟังในโทรศัพท์ก็ได้เนาะ เจ้า ขอบคุณแม่พันธุ์หลายๆ เด้อ เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ป่าบงเวงพุ้นนะ เจ้า พี่นันพรหมเขาเหรอเนาะ พี่นันพรหมเขาวิริยะ พี่นันพรหมฟังกันอยู่เหรอ เจริญปอน เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้วเนอะ 912 เนี่ย ไผ อะกะ เฮ้ย อยู่ตั้งใดแม่ ฟัง เด้อ อยู่ตั้งใด อยู่ตั้งใด แม่ แม่หยัง ฟังอยู่ด้วยเจ้า แม่อยู่ไหน แม่ศูนย์ แม่ศูนย์น่ะ แม่ศูนย์ฝางเจ้า โอ้ แม่ศูนย์ฝาง แม่จื่อหยังก่อ แม่ทอง เออ แม่ทอง แม่ทองสันป่าแดง แม่ศูนย์ อ๋อ สันป่าแดงเนาะ ฝางเจ้า ฟังอยู่เด้อ แม่ศูนย์ ปกรณ์เด้อ แม่อยู่เมืองฝางอยู่กันน่ะ แม่ศูนย์ เนี่ยเนาะ เจ้า เมืองฝางแท้จ้ะ เออ แม่ศูนย์ฝางแท้ อ้าว นึกว่าอยู่แม่อาย เจ้า ขอบคุณแม่ทองหลายๆ เด้อ แม่ทอง แม่ทอง จ้ะ สาธุ ว่าก็ สาธุ ไม่ได้ยินแต่ก็ เออ แรงบึดนี่ได้ยินเนาะเด้อ เจ้า แรงบึดนี่ดีอ่ะ ขอบคุณแม่ทองหลายๆ บุญฮักษานะ ไม่ถึงเวลา เจ้า อ้าว เข้ามาแถม 0899556506 ตกมากำเตอวันนี้นะ เจริญปอน ค่ะ ไหว้สาเจ้า แม่ฟองคำ ทิพย์แก้ว เออ ขอ ให้พรเจ้า แม่ฟองคำ เจ้า ฟังตลอดนะเจ้า ไหว้พระ ทิพย์แก้ว สวดมนต์คือตุ๊ลุงอยู่เจ้า อ๋อ เออ เออ แม่เอ้ย สุทธิวงศ์ก็เป็นญาติเดียวกัน นามสกุล ธรรมดา เจ้า เออ เจ้า เจ้า นามสกุลตั้งแม่เจ้า สาธุ ได้ทำบุญด้วยกันเนาะ นะเอ้ยเนาะ โอ้ ดีกะ ดีกะ เจ้า แม่เอ้ยนี่เปิ้นชอบทำบุญ เปิ้น เจ้า คนแม่ปงเจ้า แล้วก็ แม่ปง แล้วก็ 111 อันพ่อเทนเปิ้นก็ฟังตลอดเด้อ เปิ้นว่า ตอนนั้นเปิ้นโทรมาเจ้า หั่นน่ะ เจ้า ฟังแล้วก่อนมาก็ว่า ไอ้หน้าขอโทษเด้อ เออ โอ้ย โทษ นั่นนี่เนาะ เป็นตัวแทนกันเนาะ เปิ้นเลยส่งธรรม ส่งกลอนไปกับเจ้า อ๋อ เออ นะ พออันนั้นนะ ทรงฤทธิ์ เจ้า เออ นะกะ เปิ้นส่งมาก็ไม่ได้เล็บเลย จังเตอ นะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ ขอบคุณแม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว ตังปอตุ๊เจ้าปุ้น โอ ทาดอนชัย ตังฮิมโฮงพยาบาลแม่ทาปุ้นนะ ปุ้นนั้นค่ำอ่ะ ปุ้นนั้นปั้นกะ เจริญปอน สาธุ ตุ๊ลุง นมัสการเจ้า แม่อยู่ไหน แม่สีจม สันต้นม่วง สีจุม สีโนนเนี่ยเนาะ สีจุมเขาหยังก่อ เจ้า แม่สีจุม ฟังม่วนดีตุ๊ลุง คือกำลังใจเน้อเจ้า เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุง บ้านหยังก่อแม่ บ้านสันต้นม่วง สีโนนด้วย สันต้นม่วงแม่อ้าย เฟซ เฟซเปิ้นก็มีเหรอ เฟซเปิ้น เจ้า วัดสันต้นม่วงนะ มาทางปิ้นวัดของแม่สีจมก่อนนี่กะ มันเด้งเข้ามานะ เจ้า เฟซเปิ้นน่ะ สีจม สีโนน บ้านสันต้นม่วงเนาะ กำลังได้มาฟังวันนี้นี่ ฝนตกฟ้าห้องอ่ะตุ๊ลุง โอ้ ก็บ่เดือดร้อนหยัง กับฝนตกก็กินไปกึ่งแล้ว โอ้ ไข่ปะ กลัวฟ้าห้องน่ะกะ ฝนตกขนาดนั้น เบ๊ะบัง เบ๊ะบัง เจ้า นั่น ขอบคุณแม่สีจม เจ้า เจ้า ผู้กำลังใจ เป็นกำลังใจเนอะ ขอบคุณเนี่ย ก็ไปหาเห็ดได้เนี่ย ปวดโต ก็ย่างอยู่เก๊าไม้หลวงอะนะ ยามมาคันกูนตินขย่องขย่อนแหละหนอนี่บัง เปิ้นว่าไอ้สนยิงว่ะ สองลูกไปเนี่ย ผมกำลังซักปืนเนี่ย ขาแลก ขาแลก แต่เอาทำนัดอะปอก แม่มันปอก เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่แดงอะ เจ้า แม่แดงรัตนา ฟังแต่เช้าละ เดี๋ยวก่อน โทรบ่ติด ติดแล้วเหรอ เจ้า ดอกตะล่อม ฟังอยู่แน่ ไปไหนก็ไม่ได้ อยู่กับบ้าน เจ้า กะ อยู่กับบ้านกับช่องน่ะ ตุ๊ลุงก็ไม่ได้ไปไหน เจ้า เฝ้าวัด ใส่น้ำดอกพ่อง เจ้า ฝนก็บ่ตกอะ มันหดน้ำดอกพ่อง กวาดพ่องอันนี้นะ เยอะไปเองกะ กลุ่มไปเป็นวันๆ ไปเนาะ เจ้า อันนี้ก็ปลูกต้นไม้พ่อง ทุกแง่พ่อง อย่างพ่องเนี่ยเนาะ อ่ะกะ เจ้า ลูกหลานมันไปเตื้อยอะ ไปเตื้อย ถ้าออกไป เทียมเนอะ ดูไม่แซ่เนี่ยนะ ถ้าคนเฒ่าลึงนะ แม่นอะ เจ้า ขอบคุณแม่แดงเนอะ ไหว้พระเจ้า สาธุ พวกเจ้า เจ้า พวกจะเอาอันหนังสือแม่แดงมาไหว้กำเนาะ กำบักเก่า เจริญปอน กราบนมัสการและความเคารพครับ มาแล้ว ไหว้สาเด้อ ไหว้สาเด้อ หลวงพ่อมานิด หายไปหลายเจ้า เงียบไปนิดหนึ่ง เอาฟังศรัทธาญาติโยมกันก่อนเนาะ ก็จะว่าหมดกำอู้กำจายนะ จะชวนเฮาอย่าหมดกำอู้กำจายเด้อ อย่าลืมคุณของวัดพระธาตุดอยน้อย จะเสกบักม่วงบ่ได้ครับเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเสกเฮือศรัทธามาใส่บาตรที่วัดก่อน แต่ก็ได้ออกบิณฑบาตเป็นติดสองติดอะ ปวดหัวโรคโควิด อ๋อ มันติด แม่น ทุกเจ้า เออ แต่กะ นะครับ แล้วก็งดการใส่บาตรไปชั่วขณะหนึ่ง ประมาณ 2 ศีลผ่านมาเนาะ เออ แม่นละ แต่ช่วยเหลือตัวเอง เมื่อวันเดือนดับ เดือน 8 ดับ นั่นจะเป็นงานใหญ่ของวัดสำนักสงฆ์ของบุญที่นี่นะ มันมีการประเพณีทาสกันเกือบทุกเดือน 8 ดับเนาะ อ๋อ ปีนี้ ขอ แม่นละ ขอ 8 ดับ ยกเลิกไว้ก่อน เพราะว่าเอ็นดูตึงศรัทธาญาติโยม เอ็นดูตึงคนที่เปิ้นมาวัดมาวาเนาะ แม่นละ อยู่บ้านก็บอกศรัทธาเปิ้นรักษาสุขภาพ ผมก็รักษาสุขภาพของตั๋ว ลุง มาเดี๋ยวนี้ พญามัจจุราชมันเขียนจดหมายมาวางที่หัวเข่าเลยอะ ฮะ มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบนิดหน่อย เป็นอย่างแม่ครูเขาเพิ่นก็มาถวายยาทาเฮือ แม่พันธุ์ก็มาถวายยาแก้ปวดแก้หยังเฮือเนาะ อ๋อ ดีขึ้นละ ก็คือตึงหักกันฟัง เออ คือกัน นึกเนอะว่า เอ๊ะ ก็หายไปไหนเอ๊ะกะ เออ หายไปหน่อย แล้วก็พอดี มันมีหันวันไปเจอกับศรัทธาญาติโยมบ้านปะป้อง ตำบลปะป้องนะ เปิ้นอยู่บ้านปะป้อง เปิ้นว่า โอ้ หลวงพ่ออยู่วัดไหนนะ เขาว่าอยู่สำนักสงฆ์ของบุญ อันเนี้ยกาที่เจิงเอิ้นอู้ออกอากาศโดยตุ๊ลุงเขา ตุ๊ลุงยองเนี่ยนะ เปิ้นว่านะ อ๋อ แล้วก็อู้คำแม่นแล้วก็ โอ้ แล้ววันผมจะขึ้นไปกราบท่านเนอะ ผมไปทำงานก่อนเนอะ ก็ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ อ๋อ ดี เปิ้นก็ ครับ โทรนะ ป้อที่เปิ้นอยู่บ้านปะป้องเลยนะ ปะป้องดอยสะเก็ดนะเนาะ ปะป้องดอยสะเก็ดเนี่ย ก็วันหน้าวันตาก็อู้กันต่อ เรามีธรรมะธรรมโมอย่างเดียวก็สืบสานกันเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ เออ อ้ายกะ เอาวันนี้เอาตัวอี้ก่อนเนาะ โอ้ หลวงพ่อ ครับ โทรมาสาธุเนอะ ครับผม สาธุ อ๋อ โทรมาก็ดีอกดีใจแล้วนะ นึกว่าเปิ้นสบายก็นะ โอ้ ขอบคุณ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ พ่อบุญตัน 900 มาใหม่ มาใหม่ 0899556506 อ้าว พ่อบุญตันมาแล้ว ป่าไร่ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง เจริญปอน พ่อบุญตัน ฟังอยู่นะตุ๊ลุงเนอะ ฟังตลอด มันไม่ได้ไปทางไหนนะลุงเนาะ นั่นแหละ มันไม่ได้ไปไหนน่ะ วันนี้ก็เข้าวัด มันไม่ได้ไปไหนแต่เตื้อ อดกันอยู่กันไป อยู่กับ ก็อากาศมีหยังก็กินกันไปนะ กินกันไป ฟังกูตกชะอง ปลูกผักปลูกไม้กันไป ไปทางใดก็ว่าได้ไป เปิ้นปรับอยู่ เปิ้นปรับอยู่ เฮาเข้ากรรมกันนำเดี๋ยวนี้เนาะ จะไปประมาทเลินเล่อ แล้วก็ตื่นเช้าอะนะ ก็ มันถึงอันน่ะ ตุ๊ลุงก็ซ้ำอันน่ะ ตื่นมาตี 1 อะนะเนาะ ลุงมานั่งอยู่นี่ก่อนหน้า 2 ชั่วโมงกัน ทางฟ้าทางฝางมันฝนตกดูแท้ ฝนเปิ้นดีเฮา ฝนเปิ้นตกดี แต่บ้านแม่จงดีครับพุ่นน่ะ มาทางเฮาลงฮะ ว่าแม่จงดีก็เขียนมาบอกว่า ฝนตกฟ้าฮ้อง ตุ๊ปี้โจเปิ้นปิดแล้วเนอะ ตุ๊ลุง บ่เป็นหยังอะ กำลังฮ้อง ไหว้สาธุเนอะ ขอบคุณเนอะ ป้อบุญตัน สาธุ กำลังใจ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณป้อบุญตัน ป่าไร่ ป้อบุญธรรม เราฟังอยู่ ฟังกับเจ้าผู้โทรมาก่อนน่ะ หมูเปิ้ง หมูเปิ้ง แม่พันธุ์ ทาวันนะก็โทรมาก่อนน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตัวแทนพี่น้อง ลองเคิกความแม่ยินปินตาอุ่น ได้เมื่อไหร่แล้วเนาะ ผู้ตกของตกค่ะ ก่อนนี่มันตก มันฮ้อน บ่รู้ แดดเน็ตพอนี่หว่า นั่นกะ แดดเต็กอะ เจ้าฮู้ก็หมายกระจอกแล้วเนาะ แต่ไหนก็แปลกไป อยู่เฮือนน่ะเนาะ โหล อยู่เฮือนน่ะ จ้ะ มัน เปิ้นอยู่สบาย ก่อนนี้เฮาอยู่เฮือน อยู่หอ อยู่เฮือน นอนหลับปวด โอ้ ไอ้นายหมอนก้าน เป็นคนขี้คร้าน มันนอนหลับมัน ไหว้สาเจ้า ขอบคุณนะ แม่เย็นเด้อ จ้ะ สาธุ ไหว้สาเจ้า ตัวแทนพี่น้องตำบลนะเด้อ แม่ไพ แม่ไพ ปูนบ้านขว้าง โอ้ พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย เจริญปอน ไหว้สา กราบนมัสการครับ โอ้ ไหว้สาตุ๊ปีครับ โอ้โห อันนี้สายบุญเนอะ ตุ๊ปีสมเพชร ปัญญาโน ฟังอยู่ตี 2 เลยครับ บอกเจ้าลุงนิดนึงเนอะ ว่าไง เจ้าว่าหัวเข่าคอนนอนมารับเท่าไหร่ครับ บอกเนี่ย ปุ๋ง เจ้าลุงนิดนึง หนูจะเข้า บอกว่าเนี่ย เขียวเว้า หัวเข่าคอนนอนบ่หลับ ตุ๊ลุงเฒ่าละ อีก แฟนคลับตุ๊ลุงนี่เปิ้นเที่ยวเว้าบ่เข้าคอนนอนบ่หลับตังนั้นนะ ได้กะ ได้กะ ครับผม โอ้ ดีละ อ๋อ ก็ทยอย ทำจะทยอยไปเรื่อยๆ ทยอยติดไปน่ะ ครับผม ทำจะทยอยไปเรื่อย โอ้ ช่วงนี้ ขอบคุณตุ๊ปีหลายๆ ตี้เปิ้นส่งพยามา ส่ง ครับผม ทำใหม่นี่เยอะอยู่ครับ บึก ช่วงนี้ ก็จะบ่ ได้ไปไหนนะครับ เข้าปริวาสกรรมวัดนะ แต่ ครับผม ทุกรักษาสุขภาพนะครับ ขอบคุณนะครับเด้อ ครับ ไหว้สาครับ ครับ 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 โอ้ ครับ นี่แหละ ครับผม